Арпа жашчыкъ. Эртте-эртте бир элде жашагъанды бир къартчыкъ. Арбазында мал болуп, бир ийнеги, бир къою, бир танасы бар эди. Дагъыда арбазында бир аты, бир эшеги, бир тайы, бир гылыуу, бир къадыры бар эди. Андан сора да аны балалы киштикчиги, кючюклю да итчиги, доппанбаш тауукъчугъу, зада да хоразчыгъы бар эди да бар эди. Къартчыкъ малгъа къарай эди, кишиу чычхан марай эди, хоразчыкъ да жарай эди къызыл кюнню, къызыу кюнню танг сайын уятыргъа. Итчиги да юре эди, жанлы кёрсе, сюре эди. Бир жол халал къатынчыгъы эки гюттю биширгенди, таулу гюттю, жаулу гюттю биширгенди къартчыкъгъа. Къарт кишичик келгенди да, ийнек саууп келгенди да, сютню ариу сюзгенди да, олтургъанды жылыугъа. Сора арпа гюттюледен бирин алып ашагъанды. Жаугъа булгъап, балгъа булгъап ашагъанды ол къартчыкъ. Аны кёрюп, башха гюттю элгеннгенди да, къачып тебирегенди. Эки къарт да чапхандыла ызындан. Къарт кишичик таякъ алып, къарт къатынчыкъ таракъ алып, кишиулары мияу эте, гуччалары гау-гау эте, чапхандыла, чапхандыла, къуугъандыла ызындан. Была къууп, гюттю къачып, была къууп, гюттю къачып, къутулгъанды, къутулгъанды гюттю къачып аладан. Къутулгъанды да киргенди, къууанып алай киргенди, махтанып алай киргенди чурукъчуну юйюне. Кёрюп жаулу гюттючюкню, чурукъчу да, къатыны да, къызчыгъы да, жашчыгъы да чапхандыла тутаргъа. Чурукъчучукъ чурукъ алып, къатынчыгъы таракъ алып, къызчыкълары чёмюч бла, жашчыкълары чёгюч бла къуугъандыла гюттюню. Была къууп, гюттю къачып, была къууп, гюттю къачып, къутулгъанды, къутулгъанды гюттю къачып аладан. Къутулгъанды да киргенди, къууанып алай киргенди, махтанып алай киргенди базыкъ байны юйюне. Кёрюп жаулу гюттючюкню, бийчени, базыкъ бийни да аууз суулары келгенди. Сора жаулу гюттючюкню чапхандыла тутаргъа. Бай юч айры сенек алып, бийче тюпсюз челек алып, къарауашы элек алып, эки жашы эшек бла, эркек къызы тепшек бла чапхандыла тутаргъа. Была къууп, гюттю къачып, была къууп, гюттю къачып, къутулгъанды, къутулгъанды гюттю къачып аладан. Къутулгъанды да киргенди, къууанып алай киргенди, махтанып алай киргенди патчахны къаласына. Кёрюп жаулу гюттючюкню, патчах былай буюргъанды: «Тутугъуз да гюттючюкню, келтиригиз жау жагъып!» Гюттючюкню тутхандыла, жау да, бал да жакъгъандыла. Сора арпа гюттючюкню бергендиле патчахха. «Сормай киргенинг ючюн, ормай киргенинг ючюн, сени, арпа гюттючюк, мен ашаргъа керекме». «Мен а аш тюйюл, таш кибикме, таш тюйюл, жаш кибикме», — деп, патчахны ургъанды да, алып къойгъанды тишин. Была къууп, гюттю къачып, была къууп, гюттю къачып, къутулгъанды, къутулгъанды арпа жашчыкъ аладан. Къутулгъанды да кетгенди арпа башчыгъы бла. Азауда жашайды энди бал къалашчыгъы бла, 10 да жашчыгъы бла.